Ma, mande upine, mande upine, wai mo, wani we mone. Wani we mone, we mone, wani we mone. Tawamhã, te na upitsi tete ma tô. Pe awẽ hawi uiwede ro, we de Bom Jesus ãma hã. Wai na irere õ di wa mana hudu, cabeça branca. Tawamhã, waihu'u da tô hã, wẽ na te watobro. Ozé õ di. Ta dame de enye mene ni a. Ta dame enye mene duré ni a. Ĩwẽ di tsiré ba ma. Wa wa ya pure pure tsiré ba norĩ. Wa ete pa ete pa dia pu wa bure ene. Wẽ di bate. Uiwede wina te waptãrã. Awa wina. Tsenatsi. E wa ya we wa dze me waihu'u õ di. Esse momento. Acidão, por exemplo. Minha matéria, é, acidão vai vir da pirulina, vai. Tahawa. Hona ya uiwede tiza, tawa tia, azana batsi, andra onu zana, tsiwa, tawa ya. Ãne mreme. Era tsô tô. Io tsa do prera e natsi bai bai ora ya vi ta. Mare õ a mai tsi pro bai na bai ai. Oto mo tsi nharĩ ve ya ra mo e ma ta tsõré. Natsi. Lavra natsi. Tau ti ãma witsa tsuhadu. Tora. Tãma. Mawani, mawani, mawani. Tãma. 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 Tsira ma datsi. Mape muani na muani. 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 Ma tô. Tãma. Tãma. Tãma tsi. Awẽ na hã tô, da tô te na tsutu wẽ di. Marĩ watobro õ di. Tô wa watsu'u natsi tô, watsina te ne tô. Ĩmarĩ dawatsu'u dö ropé. Taha tô höimana. Tô marĩ õ di tô. Tô wẽ na tsutu na höimana rowẽ di. Duré taré tsaba we wara te öri õ di. Marĩ õ di. Ãhãta we mo. Ãhãta, we ta bi na hã. Marĩ õ di, da tô wẽ na tsutu na hã. Ãhã. Bom Jesus ré ma höimana na hã. We tsima rowẽ. Da dai bani wa tsawi a ete. Marĩ watobro õ di. Uiwede hã wẽ na tô, tô ma ĩwapé wa. Taré dawatsu'u, tãma rowa'rébé di. Tô ro hã natsi me wa wa, tsô wa norĩ. Ãne tsi. Tô, uiwede ma tô, ma tô tsi pé wa wa. Uiwede aiwa uptabi, romhö uptabi di ĩtsa'ru hã. Atãma ré nherẽ, we tãma wapé. Tô robpté ãma ma adu wa datsi wa dzéré ni ri tẽme hã. Te ré we tsi witu a u duré, õne hã, tô ro ma tsi tô. Tsiwi tô bré hã, tô tsiwi tsa'ré, hã duré na tahawi, rowa. Tô ma tô, we a tô ĩtẽme hã, adu wa tô, tô datsiwi ri ni, tô ĩtẽme, romhö na, we datsiwi romhö na. Tô romhö na, datsi me ni, a wa we, we pura ré hã. Tawa rowẽ dza ene, ãne hã tô, ãne te romhöimana, datsiwapé hã. Da tô ĩtsa ne hã. Ãne te datsi tô rowẽ dza ene. Hã ta adu, hã ta ĩmatsa. Datsi me bani, dahi'rada ta ĩmatsa. Ta te hi'rada, ta ĩmatsa. Hã ta bi. Tane tsi, wa moro tsô. 3 horas. Hey, yo, hey, yo, hey, yo, hey, yo, power, yeah, hey, yo, power, yeah, hey, yo, power, yeah, power.